नमस्कार, मेरा नाम ज्योति देवी, में परेड कालेज दी छात्रा। साढ़े सारें दा अपना चैनल डुग्गर डोगरी ते अʼऊं च तुंʼदा मता-मता मल्हार करनी आं। जिʼयां कि तुस सारें गी पता ऐ कि 8 मार्च गी अंतर्राश्ट्री नारी ध्याड़ा मनाया जंदा ऐ। ओह्दियां तुस सभनें गी मतियां-मतियां मुबारखां। में अज्ज तुंʼदे आस्तै इक नमीं कविता लेइयै पेश होई आं। में उम्मीद करगी तुसेंगी पसंद औग। जे पसंद औग ते साढ़ी वीडियो गी लाइक, शेयर ते कमैंट जरूर करेओ। जेह्ड़ी कविता दी कुछ लाइनां न, ओह् लिखी दियां न नज़रअंदाज उप्पर। कि तुगी जिंदगी जीने दा तरीका तुगी गै नज़रअंदाज करियै सिक्खेआ, कि तुगी जिंदगी जीने दा तरीका तुगी गै नज़रअंदाज करियै सिक्खेआ, कदें लोकें गी, कदें गल्लें गी ते कदें अपने हालातें गी। कि तुगी जिंदगी जीने दा तरीका तुगी गै नज़रअंदाज करियै सिक्खेआ, कदें लोकें गी, कदें गल्लें गी, कदें-कदें हालातें गी। मेरी जेह्ड़ी अगली लाइनां न, ओह् फुल्ल उप्पर लिखी दियां न। जेह्ड़ी इक जनानी होंदी ऐ, ओह् घरा दा फुल्ल होंदी ऐ। जे ओह् मुरझाई जा, जे टुट्टी जा, ते घरा दी डोर टुट्टी जंदी ऐ। ते जे ओह् फुल्ल स्हेई सलामत रʼवै ते हर घरा बिच खुशबू रौंह्दी ऐ, सारे मिली-जुलियै कन्नै रौंह्दे न, कट्ठ रौंह्दा ऐ। मेरी अगली लाइनां। मन्नेआ टुट्टियै डिग्गी गेदी आं, मन्नेआ टुट्टियै डिग्गी गेदी आं, पर फिर बी फुल्ल आं। मन्नेआ टुट्टियै डिग्गी, पत्ता ते नेईं हर कोई जेह्ड़ा ठोकर मारे। मन्नेआ टुट्टियै डिग्गी गेदी आं, पर फिर बी फुल्ल आं। कोई बेकार पत्ता ते नेईं जेह्ड़ा हर कोई ठोकर मारे। कुसै दी पूजा दी थाली दा हिस्सा आं, कुसै दी पूजा दी थाली दा हिस्सा आं, कुसै दे जनाजे दा भुल्ले दा हिस्सा आं, कुसै दे जनाजे दा भुल्ले दा हिस्सा आं। होग जे कदर मेरी तां गै मिगी जमीनू चुक्केओ, होग जे कदर मेरी तां गै मिगी जमीनू चुक्केओ, नेईं ते इक पल बी निं रुकेओ, नेईं ते इक पल बी निं रुकेओ, बगैर तक्के अपने रस्ते टुरेओ, बगैर तक्के अपने रस्ते टुरेओ। इक बारी फिर परतियै तुस सारें गी अज्ज दे ध्याड़े दियां मतियां-मतियां मुबारखां। धन्नवाद।